Muoi trỗ ễn, la sễq cubán Ban chấp sự cớp nheq tữh con acái Yiang. Tangái nâi la tangái Rlu ma tâng lịch hái la tangái ma Tổng Liên Hội nhắc la tangái la Viện Thánh Kinh Thần học, tỡ la tangái ma noau arĩen parnai Yiang, nhắc cũai tễ ŏ́c ma arĩen parnai Yiang, cớp la hái câu yỗn la ntốq ca arĩen parnai Yiang. Bữn cũai sa-âm Yiang ma hái tỡ ễq rien la parnai Yiang. Cỗ ngkíq hái tỡ bữn dáng parnai Yiang. Hái tỡ bữn dáng câu sễq. Hái tỡ bữn dáng ũat khễn. Hái tỡ bữn dáng sang Yiang yỗn Yiang. Táq ntrớu la hái tỡ bữn dáng nheq. Cỗ tian cũai ki án tỡ bữn rien ngê Yiang. Khân hái sa-âm ma hái tỡ bữn yoc ễ rien ngê Yiang, hái tỡ bữn yoc ễ rien la tễ Yiang, ki ŏ́c sa-âm hái la tỡ têq toâr. Cớp la ŏ́c sa-âm hái la tỡ bữn cỡt kia ntrớu. Cỗ ngkíq ma tâng pên tarưp nâi hái rien la parnai Yiang dŏq nhắc dũ náq hái la cóq rien níc tễ Yiang. Sa-ữi náq cũai pai cứq khoiq thâu chơ, tỡ bữn cần rien noâng parnai Yiang. Ki nŏ́q anhia sâng pĩeiq tỡ bữn? Lứq samoât la tỡ bữn pĩeiq. Parnai Yiang atỡng hái tâng ntốq nâi la Phi-e-rơ la thâu lứq chơ án, ma hái hữm án vẫn rien níc parnai Yiang, cớp án arĩen parnai Yiang. Tangái nâi la Yiang atỡng hái ễn. Hái rien tâng pên tarưp nâi chủ đề hái la cỡt cũai rien tễ Yiang, la atỡng hái la cóq rien ngê Yiang, rien parnai Yiang. Hái yoc ễ rien parnai Yiang, tỡ la yoc ễ rien ngê Yiang nâi, ki cóq hái bữn dŏq thời gian yỗn Yiang. Cóq bữn thời gian hái rien máh ca chương trình nâi, chương trình ki ma noau atỡng hái parnai Yiang, máh ca lớp trường Chủ nhật, tỡ la huấn luyện nâi, huấn luyện ki la cóq hái rien. Ki la manoaq cũai ca yoc ễ rien tễ Yiang, yoc ễ rien parnai Yiang, ki cóq hái la dành thời gian, táh cóng táh rêng dŏq hái rien parnai Yiang. Khân lứq máh tangái vớt ma hái alah lứq yoc ễ rien parnai Yiang, tỡ la rien ngê Yiang, ki sễq Yiang táh lôih hái. Dŏq nhắc hái tâng pên tarưp nâi, ŏ́c muoi hái rien la cỗ nŏ́q hái cóq rien tễ Yiang. Ki hái sâng tâng câu gốc ma parnai Yiang atỡng hái tâng Mathia pún 11 rana 29, la Yiang Yê-su pai nŏ́q cóq hái rien tễ án. Ma ễn tâng Mathia pún 28 rana 19, ki nŏ́q parnai Yiang atỡng hái. Yiang Yê-su pai neq: Ngkíq cóq anhia pỡq atỡng dũ náq cũai yỗn cỡt máh cũai rien tễ cứq. Thấy không? Yiang Yê-su pai: Ngkíq cóq anhia pỡq atỡng dũ náq cũai yỗn cỡt máh cũai rien tễ cứq. Nâi la lý do ma hái cóq rien tễ Yiang. Nâi la lý do hái cóq cỡt cũai rien tễ Yiang. Yuaq lứq la parnai Yiang hái sâng tâng câu gốc pai la tâng Mathia pún 11 rana 29. Yiang hái la Yiang bữn ŏ́c o. Yiang hái la Yiang bữn ŏ́c pĩeiq. Yiang hái la Yiang hái bữn ŏ́c khũn. Ki Yiang Yê-su pai nŏ́q: Anhia rien tễ cứq. Hái hữm pĩeiq lứq la hái rien tễ Yiang Yê-su. Tỡ bữn tễ yiang aléq noâng dŏq hái rien dŏq hái têq bữn ŏ́c rangoaiq, hái têq bữn ŏ́c o, tễ Yiang Yê-su hái. Hái hữm cũai tâng dỡi nâi ma noau rien la tư tưởng đạo đức cũai ca lãnh đạo, vị lãnh tụ. Ki noau rien tễ cũai ca ki. Ki ma hái con acái Yiang ma nŏ́q hái tỡ bữn yoc ễ rien tễ Yiang Yê-su, ki nŏ́q pĩeiq tỡ bữn? Cỗ ngkíq la, nâi la ŏ́c ma Yiang nhắc yỗn dũ náq hái. Khân lứq hái sa-âm ma hái tỡ ễq rien tễ ngê Yiang, hái sa-âm ma tỡ ễq rien tễ Yiang, ki lứq samoât ŏ́c sa-âm hái tỡ têq cỡt kia ntrớu. Yuaq Yiang Yê-su patâp nŏ́q pai cóq anhia atỡng yỗn dũ náq cũai yỗn cỡt máh cũai rien tễ cứq. Tỡ bữn trong Yiang Yê-su pai anhia atỡng yỗn alới ki, yỗn alới sa-âm cứq sâng, ma Yiang Yê-su pai cóq atỡng yỗn alới ki cỡt máh cũai rien tễ cứq. Hái sâng loah lứq la Yiang Yê-su atỡng patâp dŏq la hái rien tễ án. Hái cỡt cũai rien tễ án machớng alới ca rien tễ Ncháu tễ mbŏ́q tê. Tangái nâi hái sa-âm Yiang, hái cóq rien tễ Ncháu. Hái cóq rien tễ ngê Yiang, yuaq nâi la ŏ́c patâp Yiang. Nâi cũng la ŏ́c o lứq ma parnai Yiang atỡng hái la hái bữn rien ŏ́c o tễ Yiang Yê-su. Hái bữn rien ŏ́c la rangoaiq tễ Yiang Yê-su. Hái bữn rien sa-ữi ŏ́c tễ Yiang Yê-su. Ma tâng saráq Phi-er nâi, pún 2 nâi, Phi-er 2 pún 1 nâi, rana 3 toâq rana 11 nâi, la atỡng nhian hái máh ŏ́c ma hái cóq rien. Hái rien ŏ́c ntrớu tễ Yiang, hái rien ŏ́c ntrớu tễ ngê Yiang, tâng Phi-er nâi atỡng nhian hái. Bữn tapul ŏ́c ma hái cóq rien tễ Yiang. Dŏq hái têq cỡt manoaq cũai ca rien tễ Yiang, ki bữn tapul ŏ́c ma hái cóq rien. Muoi la hái rien yỗn bữn ŏ́c khũn. Án pai tâng câu 5: Anhia khoiq sa-âm Yê-su chơ. Ngkíq cóq anhia cutóng nheq rangứh rahỡ dŏq cỡt khũn o tê. Nhũang lứq la hái cóq rien tễ Yiang Yê-su. Hái cỡt cũai rien tễ Yiang Yê-su, hái rien ŏ́c khũn tễ Yiang Yê-su. Yuaq Yiang Yê-su pai neq: Cứq la bữn ŏ́c khũn. Tâng Mathia pún 11, rana 29, tarah sâng la cứq cũai pai la cứq bữn ŏ́c khũn. Cỗ ngkíq la anhia rien tễ cứq, Yiang Yê-su pai. Ki hái rien la ŏ́c khũn tễ Yiang Yê-su. Cớp la Yiang cũng patâp hái la cóq anhia bữn ŏ́c khũn. Cóq anhia apáh yỗn cũai canŏ́h bữn ŏ́c khũn. Hái con acái Yiang, hái cóq rien yỗn hái bữn ŏ́c khũn. Sĩ bât in la Phau-lô pai tâng Phi-lip: Cóq anhia apáh yỗn cũai dáng hái bữn mứt pahỡm khũn. Ncháu hái khoiq cheq chu chơ. Ki ma dŏq hái bữn mứt pahỡm khũn, dŏq hái bữn ŏ́c khũn phễp ntoam tia, ki cóq hái rien. Khân lứq hái tỡ bữn rien parnai Yiang, ki lứq samoât hái tỡ bữn bữn ŏ́c khũn. Aléq la hái yoc ễ ralỗih, aléq la hái yoc ễ rasuon, aléq la hái yoc ễ pai ŏ́c khũn, khân lứq hái tỡ bữn rien tễ Yiang. Cỗ ngkíq tangái nâi hái hữm sa-ữi náq cũai la tỡ têq bữn ŏ́c ratoi, tỡ bữn bữn ŏ́c la o, cỗ tian la án tỡ choât noau. Cỗ tian án tỡ bữn bữn rien yũah ŏ́c khũn. Ma Yiang atỡng hái la cóq hái apáh yỗn cũai hữm hái bữn ŏ́c khũn. Hái cóq rien ŏ́c nâi. Khân lứq hái tỡ bữn rien tễ Yiang ŏ́c nâi, ki hái la yũah pĩeiq, yũah machớng Yiang Yê-su, vì Yê-su la án bữn ŏ́c khũn ma hái cóq rien tễ án. Ŏ́c bar ễn ma hái cóq rien tễ Yiang la hái cóq rien yỗn bữn ŏ́c roan rangoaiq. Án pai toâq hái cỡt khũn o, cóq anhia rien tữm ễn, yỗn dáng sa-ữi ngê rangoaiq tễ Yiang Sursĩ. Hái hữm la, hái dŏq têq bữn ŏ́c roan rangoaiq tễ Yiang, ki cóq hái rien. Tâng Yacỡ pai la ŏ́c rangoaiq tễ Yiang Sursĩ la mpha hỡn tễ ŏ́c rangoaiq tâng dỡi nâi. Hái yoc ễ bữn ŏ́c roan rangoaiq tễ Yiang, ki parnai Yiang atỡng hái nhũang lứq la cóq hái yám noap Yiang. Tâng Châm Ngôn pai yám noap Yiang Sursĩ la nỡm ŏ́c roan rangoaiq. Moâm chơ ntrớu? Moâm hái rien parnai Yiang chơ, ki cóq hái táq puai. Khân lứq hái ma tỡ bữn táq puai, ki hái la hái sacũl, hái thũ tỗ hái bữm. Khân lứq hái ma yoc bữn ŏ́c roan rangoaiq, ki hái cóq nhũang lứq la cóq yám noap Yiang Sursĩ. Moâm ễn ntrớu? Hái cóq câu sễq. Tâng Yacỡ pai khân lứq tâng tỗp anhia ma ŏ́q roan rangoaiq, ki cóq hái câu sễq. Hái câu sễq yỗn Yiang yỗn hái bữn ŏ́c roan rangoaiq. Moâm ễn hái yoc bữn ŏ́c rangoaiq, ki cóq hái rien parnai Yiang. Khân lứq hái rien parnai Yiang, hái hữm tỗp hái sẽ bữn ŏ́c roan rangoaiq mpha hỡn tễ ŏ́c rangoaiq tâng dỡi nâi, cũai hái án, hái bữn ŏ́c rangoaiq chut ê. Hái ŏ́q parnai Yiang, ki hái la sacũl lứq. Cỗ ngkíq la sễq Yiang nhắc dũ náq hái yỗn hái têq yoc ễ rien tễ Yiang, yỗn la cỡt cũai rien tễ Yiang, rien ŏ́c roan rangoaiq tễ Yiang. Ŏ́c pái ma Yiang atỡng hái la, hái rien la dŏq hái dáng rabán tỗ hái bữm. Án pai moâm anhia rangoaiq chơ, ki ntrớu? Anhia rien tữm ễn yỗn dáng rabán tỗ anhia bữm. Hái hữm, dŏq hái têq rabán tỗ hái, ki cóq hái rien. Cóq hái rien parnai Yiang. Hái cóq rien tễ nâi, rien tễ ki dŏq rabán tỗ chác hái. Hái có thể tamứng la parnai Yiang. Hái có thể la tamứng noau atỡng tễ hái. Moâm ễn la, hái rien parnai Yiang nâi dŏq hái dáng ŏ́c ntrớu dŏq hái viaq. Hái cheq Yiang, ki Yiang sẽ atỡng hái, yỗn hái têq dáng rabán tỗ hái. Hái nhơ parnai Yiang, hái viaq tễ ŏ́c ma bũl blêc. In tâng la Luca pún 21, rana 34 pai la cóq anhia kĩaq o tỗ anhia bữm. Chơ yỗn la hái viaq ca bũl blêc. Nguaiq cha bũl blêc cuối cùng la táq yỗn tỗ hái rúng, táq yỗn tỗ hái rúng. Cỗ ngkíq la hái cần rien dŏq hái têq rabán tỗ hái. Hái viaq tễ ntốq léq ma táq rúng tỗ hái. Ntốq noau nguaiq cha, ntốq noau bũl blêc, ntốq noau ayê ra-ac, o lứq la viaq. Ngkíq la hái rien tễ ngê Yiang nâi dŏq hái têq dáng rabán tỗ hái. Hái hữm la, tangái nâi sa-ữi náq carnễn rúng. Noau atỡng tâng mạng la ntrớu? Cỗ nŏ́q ma noau tỡ bữn la catáng noau lơiq game tâng mạng? Ki noau pai nâi la nguồn thu toâr lứq tữm ra yỗn cũai cutễq nâi. Noau ỡt nghiên cứu níc dŏq ễ radững cũai, dŏq ễ thu phí cũai ma cũai léq ca tỡ dáng rabán tỗ. Cũai léq ca tỡ bữn têq soát tỗ án, ki cũai ki sẽ là chìm đắm tâng mê game ki. Cuối cùng là noau điều khiển hái. Hái pai hái điều khiển game, ma tỡ cỡn, noau điều khiển hái. Ma cuối cùng là hái cỡt rúng. Tỗ hái cỡt rúng. Hái rúng abốc hái, hái rúng la tỡ têq la chanchớm noâng, ma đến nỗi sa-ữi náq cũai án la trầm cảm, moâm ễn bữn nŏ́q khân léq la tư tưởng la khân sâuq nhập tâng tỗ án nứng án. Hái hữm la tangái nâi ma khân lứq hái ma tỡ bữn rien tễ Yiang dŏq hái rabán tỗ hái, parnai Yiang pai la cóq hái rien tễ Yiang, dŏq hái têq dáng rabán tỗ. Yiang ayooq hái, ma Yiang ễ yỗn hái rabán bữm tỗ hái. Tỡ cỡn pai, ơ, nŏ́q Yiang tự rabán tỗ cứq, tỡ cỡn. Yiang atỡng yỗn hái la rien dŏq hái rabán tỗ hái. Tỡ cỡn pai, ơ, nŏ́q Yiang tự rabán hái, tỡ cỡn. Ma Yiang atỡng hái cóq rien dŏq hái têq rabán tỗ hái. Moâm ễn hái rien dŏq ntrớu ễn? Ŏ́c pỗn la hái cóq rien dŏq têq roap chĩuq túh coat. Tữ anhia la rabán tỗ, dáng rabán tỗ, cóq anhia rien tữm ễn dŏq chĩuq tanhĩr ŏ́c túh coat. Tangái nâi bắt đầu hái táq ranáq Yiang sẽ bữn một thời gian, một giai đoạn hái sẽ ramóh ŏ́c túh coat. Muoi la hái a-ĩ, bar la có thể la yớu táq hái, yớu pai hái. Ki ma hái rien dŏq hái têq roap chĩuq ŏ́c túh coat. Khân hái tỡ bữn rien tễ parnai Yiang, ki ơi nŏ́q, parnai Yiang tỡ bữn dáng ntốq léq atỡng, ma sa-âm Yiang ma túh coat nơ. Sa-âm Yiang ma a-ĩ, tỡ cỡn. Khân lứq hái tỡ bữn rien parnai Yiang ki la mba lứq hái sẽ pê pahỡm. Hái tỡ ngỡi chĩuq ŏ́c túh coat. Ki ma ŏ́c túh coat ki parnai Yiang pai la padam thôi. Ŏ́c túh coat ki la mahỡi sâng, cóq hái chĩuq. Moâm hái chĩuq ki nŏ́q hái bữn cóng kia. Ma khân lứq hái tỡ bữn rien tễ Yiang, hái tỡ bữn dáng. Ơ, cứq cóq chĩuq tanhĩr, chĩuq tanhĩr túh coat, yớu táq, yớu pai, yớu lôp. Nhưng là một số sễm ai, án ca noau lôp cutễq, án ca yớu la táq coat nâi, táq coat ki, ki ma vẫn là yớu chĩuq. Cỗ tian ntrớu? Cỗ tian yớu bữn dáng parnai Yiang. Khân tỡ bữn bữn parnai Yiang, tỡ bữn rien tễ Yiang, hái tỡ bữn ngỡi chĩuq. Hái yoc ễ rasuon, hái yoc ễ ralỗih. Cỗ ngkíq la hái cóq rien tễ Yiang. Moâm ễn ŏ́c sỡng, hái cóq rien táq yỗn Yiang Sursĩ sâng bũi pahỡm. Moâm hái rơi tanhĩr túh coat chơ, cóq anhia rien tữm ễn táq ranáq yỗn Yiang Sursĩ sâng bũi pahỡm. Hái rien, hái táq ranáq ntrớu yỗn Yiang Sursĩ sâng bũi pahỡm? Parnai Yiang pai nhũang lứq la cóq sa-âm. Tỡ bữn noau têq táq bũi pahỡm Yiang Sursĩ khân tỡ bữn sa-âm. Moâm bar ễn la hái cóq trĩh, hái cóq ngcŏh, hái cóq yám noap Yiang. Ki khân lứq hái trĩh cớp ngcŏh, yám noap Yiang, ki lứq samoât Yiang Sursĩ án sâng bũi pahỡm. Moâm ễn la Yiang ễ yỗn hái cóq táq tanoang. Ĩn tâng Châm Ngôn bữn pai, án pai neq: Ŏ́c yám noap cớp ŏ́c tanoang tapứng la ŏ́c ki táq yỗn cũai cớp Yiang Sursĩ sâng bũi pahỡm. Yiang Sursĩ sâng bũi pahỡm yỗn hái, cớp hái. Khân lứq hái táq tanoang tapứng ranáq Yiang, khân lứq hái táq tanoang tapứng cớp chóq sễm ai hái, máh ranáq ntrớu ma Yiang avơ yỗn hái, hái táq tanoang tapứng, ki lứq samoât la Yiang sâng bũi pahỡm. Moâm ễn la Yiang cũng bũi pahỡm la tễ ŏ́c ma hái rachuai yớu. Hái táq ranáq o la Yiang bũi pahỡm. Tâng Hê-bơ-rơ pún 13, rana 16 pai: Khân lứq hái ma tỡ bữn khlĩr, tỡ bữn lakéh táq ranáq o cớp chuai yớu, ki ŏ́c ki la samoât crơng chiau sang táq yỗn Yiang sâng bũi pahỡm. Ŏ́c tapoât ễn hái cóq rien la ntrớu? Moâm hái rien táq yỗn Yiang sâng bũi pahỡm, ki cóq hái rien tữm ễn dŏq têq rachuai sễm ai. Ơ, ŏ́c rachuai la cóq hái rien tê. Yuaq khân lứq hái tỡ bữn rien, ki hái tỡ ngỡi rachuai sễm ai hái. Hái hữm yớu tỡ pa hái, hái tỡ ngỡi ma ĩt tữm práq yỗn hái, yỗn sễm ai hái. Ki ma sa-ỡn Yiang, bữn máh con acái Yiang hái ngỡi. Tuần ki alới cũai taliau tâng rôm parnai ki, dống sũ hếq rap chóq máh alới. Moâm chu ki alới, ki yỗn la án ca taliau, ca khó khăn lứq ki, ki yỗn án 200. Alới ca bar chiếc xe ki yỗn alới noâng culám ễn la 400. Yáng ca tơh la cũng hắc alới 500. Sang Yiang la chuai alới. Ki ma khân lứq hái tỡ bữn rien tễ ŏ́c rachuai, hái tỡ ngỡi rachuai. Ki ma hái rachuai yớu, ki yớu canŏ́h sẽ chuai loah hái. Hái rachuai cũai nâi biaq, ki cũai canŏ́h sẽ chuai loah hái hỡ nâi. Ma cóq hái rien. Khân lứq hái tỡ bữn rien tễ yớu nâi, tễ yớu ki, khân lứq cứq tỡ bữn atỡng, ki có thể một số án tỡ bữn dáng. Hái hữm la hái arien sễm ai hái tễ ŏ́c rachuai. Ma hái rachuai na léq? Có thể án hái rachuai na sang Yiang. Vì chủ nhật nâi hái dững chu dống sang nâi dŏq sang Yiang, yỗn dống sang hái dŏq ntrớu? Dŏq rachuai máh cũai a-ĩ, rachuai cũai túh coat, rachuai cũai rien parnai Yiang. Ki la ŏ́c rachuai ma hái cóq rien. Hái cóq rien dŏq hái têq la rachuai sễm ai hái ca toâq sễm ai hái ramóh ŏ́c túh coat. Ŏ́c parsót tháng ễn ma hái cóq rien la tễ Yiang, la hái rien la tễ ŏ́c ayooq sễm ai. Moâm chơ ễn, toâq anhia ca dáng rachuai sễm ai, cóq anhia rien tữm ễn bữn mứt pahỡm ayooq yớu. Ŏ́c ayooq nâi la hái cũng cóq rien tê, yuaq Yiang Yê-su hái án la nỡm ŏ́c ayooq. Án la Yiang bữn ŏ́c ayooq, hái rien tễ Yiang Yê-su ŏ́c ayooq. Yê-su pai náq hái ayooq tỡ bữn ống ayooq la cũai ca ayooq hái, ma hái ayooq cũai ca kêt hái. Ayooq cũai ayooq hái khễ lứq, ki ma ayooq cũai ca kêt hái la coat lứq. Ki ma parnai Yiang pai khân lứq hái ayooq ống cũai ca ayooq hái, ki ntrớu la cóng kia yỗn hái? Ma hái cóq ayooq cũai ca dếh kêt hái hỡ, cũai ca ũan chóq hái hỡ, hái cũng cóq ayooq. Khân lứq án ramóh túh coat, án bữn việc vàn ntrớu, hái cũng tỡ bữn thay đó la ayooq án, dŏq rachuai án. Ŏ́c ayooq la án apáh parnai cớp ŏ́c rachuai. Ŏ́c ayooq la án apáh parnai cớp ŏ́c la sarũiq, ŏ́c táh lôih. Khân lứq hái apáh hái bữn ŏ́c ayooq, ki hái cóq manoaq táh lôih manoaq. Hái cóq bữn hái apáh bữn ŏ́c ayooq, ki manoaq cóq la bũi o chóq manoaq. Hái apáh ŏ́c ayooq ki. Cỗ ngkíq tâng poang tarưp nâi hái rien parnai Yiang dŏq anhoac dũ náq hái tễ tapul ŏ́c ma hái cóq rien. Hái cóq rien yỗn bữn. Ma hái rien ŏ́c nâi chính la hái rien tễ Yiang. Yiang Yê-su án táq dũ nheq tapul ŏ́c nâi. Yiang Yê-su án táq bũi pahỡm Yiang Sursĩ. Yiang Yê-su án bữn ŏ́c khũn. Yiang Yê-su án bữn ŏ́c roong rangoaiq. Tễ carnễn toâp Yê-su án bữn ŏ́c roong rangoaiq. Tâng saráq Yiang pai Yiang Yê-su án roong rangoaiq sa-ữi. Moâm ễn la Yiang Yê-su án atỡng yỗn hái dŏq hái dáng rabán tỗ hái. Hái rien tễ Yiang Yê-su tễ ŏ́c chĩuq tanhĩr ŏ́c túh coat. Hái rien tễ Yê-su tễ ŏ́c ma rachuai. Yê-su án bữn ŏ́c rachuai, án phục vụ hái, án phục vụ máh cũai ca puai án. Moâm ễn la án bữn ŏ́c ayooq. Yiang Yê-su ayooq máh cũai ca cán cumai con cumuiq, máh cũai ca a-ĩ tacong, máh cũai ca tỡ bữn dống sang. Yiang Yê-su apáh ŏ́c ayooq Yiang. Cỗ ngkíq tangái nâi hái rien tễ ngê Yiang nâi. Khân lứq hái rien tễ Yê-su, hái cỡt cũai rien tễ Yiang Yê-su, ki ntrớu kia? Nâi la parsót tháng machớng parnai Yiang pai la khân lứq hái ma rien dáng nheq máh ngê Yiang nâi, bữn ngê Yiang nâi, ki ntrớu? Hái muoi la dỡi tamoong hái la án cỡt o hỡn tễ nhũang ễn. Tễ nhũang hái tỡ bữn o, ki ma tangái nâi hái cỡt o hỡn tễ nhũang ễn. Ngkíq sễm ai ơi, cóq anhia cutóng táq yỗn o hỡn tễ nhũang ễn. Chắc chắn dỡi tamoong hái sẽ o hỡn tễ nhũang ễn khân lứq hái ma bữn rien puai Yiang Yê-su nâi, rien tễ Yiang Yê-su nâi. Cớp dỡi tamoong hái án pai la bữn kia lứq. Anhia bữn kia lứq, anhia dáng samoât sa-ữi lứq ễn tễ ngê Yê-su, Ncháu hái. Ma cũai aléq ca ŏ́q ngê o nâi, cũai ki cỡt samoât cũai sũt cũai sỡm. Khân lứq hái tỡ bữn bữn máh ngê nâi, hái tỡ bữn rien tễ Yiang Yê-su, hái samoât cũai sũt cũai sỡm. Ki ma cỗ ngkíq hái cóq rien tễ Yiang Yê-su. Cớp parnai Yiang pai ntrớu? Hái sẽ bữn tamoong mantái. Nỡ-ra anhia têq ỡt tamoong mantái tâng ntốq Yê-su Crĩt. Yê-su án la án ca chuai amoong hái, cớp án la Ncháu hái. Hái cóq cỡt cũai rien tễ Yiang Yê-su. Hái cóq cỡt cũai rien tễ Yê-su nâi, ki nŏ́q hái têq bữn ỡt cớp án. Tữ nâi con hái sa-âm Yiang ma hái tỡ bữn rien tễ Yiang Yê-su, hái tỡ bữn cỡt cũai rien tễ Yê-su. Ki lứq samoât la tữ nâi hái sễq ỡt cớp Yiang Yê-su. Yiang Yê-su atỡng hái ma hái tỡ bữn rien. Yê-su patâp hái ma hái tỡ ễq rien tễ án. Ki lap lứq yỗn dỡi tamoong hái. Cỗ ngkíq tangái nâi sễq Yiang anhoac yỗn dũ náq hái, yỗn dũ náq hái la máh cũai ca cỡt cũai rien tễ Yiang Yê-su. Tỡ bữn chỉ la sa-âm sâng, ma hái la máh cũai ca ễq, yoc ễ rien parnai Yiang, yoc ễ rien ngê Yiang, yoc ễ rien tễ Yiang Yê-su, dŏq cỡt cũai rien tễ Yiang Yê-su. Cỗ ngkíq sễq Yiang catai cớp chuai dũ náq hái. Sễq nheq parnai. Amen.